Ya, ini kondisi banjir sudah mulai meluap di rumah-rumah Desa Tangga. Ya, ini kondisi banjir di Desa Tangga hari ini Jumat, tanggal 2 bulan 4 2021 ya. Lembo ade, lembo ade, lembo ade, lembo ade. Lembo ade, lembo ade. Ini kondisi rumah sudah mulai meninggi nih, hampir 1 meter lebih. Iya, lembo ade, lembo ade, lembo ade. Lu'u maru sa mbere ke ro? Maru si de. Iya, nang kosong tahun lain. Di maru si, maru. Ina, wa'a nahu kai ese. Kalau ini dah, ini. Buat Malaysia. Kecil lu di itu, ini. Kali awal S M dari. Ini banjir kiriman dari Dam Pela Parado. Bune haba mbere ke, bos kandang? Mbere, tiwa'u kone 5 menit langsung 2 meter, nah, 2 meter tingginya. Iya, iya. Gimana kondisi, 2 menit. Gimana kondisi sapinya? Posisi sapi sebagian sudah dibawa arus dengan air yang besar. Sebagian aja yang bisa dibantu sama kita-kitanya. Oh, wara wa'a ba mbere sapi? Wara. Ini semakin meninggi nih airnya. Ala de kente oi e. Ona sonco oi e. Oi ta sonco, oi sonco. Nah, ini kondisi airnya. Bune ki mbere ke? Nangis, nangis, besar banget. Persawahan Desa Tangga ini sudah diluapin banjir. Ai, de kente mbere rambe. Subhanallah. Ini posisi di Desa Tangga, Kecamatan Monta, Kabupaten Bima. Ini warga pada mengungsi karena kondisi banjir semakin meninggi. Lembo ade, lembo ade, lembo ade. Hengga, hengga. Mada berita dulu kan. Mada nge-live dulu ku. Lembo ade, lembo ade. Bune capi ka, wati di kalosa ro? Capi ka wati di kalosa. Capi ke wa'ura kalosa ro? Lembo ade, lembo ade. Ini sudah masuk di rumah warga. Warga sudah mulai panik. Ini lagi proses evakuasi sapi. Ini sudah mulai masuk di rumah warga. Ini rumah warga. Pundak mata ketipusan, Pak. Aku mau cerita, aku mau cerita. Nanti di rumah kami. Tini, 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 tini. Banyak orang mana? De ore kalosa capina ma juragan de. Ede taho ta ka oi si. Bersihkan. Mana, Le? Kalau si Teng tuh. Oh, ini dia rumah kan? Iya. Ini terus. Ah, kayak ini terus kok deh. Apa sih tak ada? Apa sih tak ada? Sapi sih mahal juga. Diki kai ... kasih itu tembe kan? Ana tembe apa? Kasih ini, ini takkan dia apa? Wa'u ku, wa'u. Aku maksud, lalu apa lagi? Jangan tahu. Eh, Saskia, awas aja mau tadi. Si kepala sih, Mbak. Tangan kamu masih umur, deh. Sejata dua kira. Tiba oke udah. Ede lo, ede lo. Ampa ese si ba ma lampa. Mai belu si. Pai da kalosa ma be. Eh, pulsa beta, anu, lagi. Mbere paling na'e. Na na luru ku ma la ana kai. Na luru. Bisa saja deh. Bisa saja, bisa saja. Hah? Bisa saja deh. Bisa saja deh. Ah, aku hanu ede re. Wa'ur ni. Rampe ta uma ese. Ini siaran perintis. Pirang hari kami. Sudah masuk di rumahnya Nela. Hisap jangan. Ma taho liwa lalo ka, te pranan, liwa. Ore di kamar, mai di kamar. Tapi lampa di kai, tapi lampa di jebari lo. Eh, di jebari sampe ka ndara di kombo. Ta plastik, ta plastik kan. Ayo foto kemari. Sudah mulai masuk di rumah nih. Si Lita ti eda kabola si mata. Ma ngalo lono ku, au ku bingga nggahi. Ede lapor bantuan. Nah, di mana? Kecil di mana aku? Au lah dia, mena molu, ede na molu. Ala ya, de. Apa itu kayaknya? Ira, dorome. Nenek kalau masih mata kalau Ina te mini. Nenek kalau masih mata kalau Ina te mini. Bicara di bangkit. Ede taho. Tiloana, Ina, tiloana. Ayo, aku cuma turun ke ini. Tapi cantik sih, kalau cantik, tiloan, gua luar negeri ya, satu. Saja, saja teh. Cici kaki, cici kaki. Pala au mbei, ti sonco si wara tanggu da. Wati sonco mbei. Wah, percuma video dia ini lalu dia di. Atau sadia baju nggomi karo. Ede wara baju dong mau. Nah, nah. Dia kan sebenarnya kalau mau kan sekarang. Hah? Kalau kan sekarang.